Azul. Tmennaɣ tilim g lhna d ufulki. Dɣi ad nsenti i uynna nẓra i didaktik n tmaziɣt, ديداكتيك اللغة الأمازيغية. Ad niẓir dɣi ad nbdu i lɛam s lxaṣ. Ad niẓir asɣiws asggusan n ilmudn d ustal d wanal, التخطيط السنوي. Ibḍa uslmd n tmaziɣt ɣef 34 n imalasn d sin usḍis n yirn d stta n tgzzumin. Ku tagzzumt ar dis ttilin xmsa ula smus n imalasn. يعني أن تدريس اللغة الأمازيغية ف العام مقسوم على 34 أسبوع. Ar dis ttilin sin imalasn n usḍis n yirn, يعني جوج الأسابيع كنديرو فيهم تقويم ودعم، يعني أسبوع ملي كنساليو الدورة الأولى وأسبوع ملي كنساليو الدورة الثانية كنديرو فيهم تقويم ودعم. D stta n tgzzumin, ar ɣur-neɣ ttilint stta n tgzzumin, ست وحدات ف العام, kraḍt tgzzumin g tsutlt tamzwarut, kraḍt tgzzumin g tsutlt tis snat. Ku tagzzumt ar gis ttilin smus n imalasn, يعني كل وحدة كيكون فيها خمسة ديال الأسابيع. ربعة ديال الأسابيع كنديرو فيهم بناء التعلمات والأسبوع الخامس كنديرو فيه تقويم ودعم. Yeɛni ku tagzzumt ar gis ttilin smus n imalasn, kuẓ n imalasn ar gis nskar tuṣka n ilmudn. Imalas wis smus ar gis nskar astal d wanal. Llan darnɣ 34 n imalasn g usggas bḍan ula mqsumin hakka. Yeɛni yan imalas, imalas amzwaru g usggas, يعني الأسبوع الأول في العام, ar gis nskar asnbgi, كنستقبلو فيه التلاميذ, ar gis nskar astal amakaz, يعني كنديرو فيه التقويم التشخيصي، باش نعرفو المستوى ديال التلاميذ, maca ad nissin aswir n inelmaden. Imalas ar darnɣ ttili 24 imalas n uṣrṣu n ilmudn. إلا جمعتي دوك ربعة ديال الأسابيع ديال الوحدة، كل وحدة فيها ربعة ديال الأسابيع ديال بناء التعلمات، كل وحدة فيها ربعة ديال الأسابيع ديال بناء التعلمات، إلا جمعناهم كاملين ستة ديال الوحدات كيعطيونا، ar aɣ-ttakkan 24 n imalasn, يعني 24 أسبوع ديال بناء التعلمات. Ar darnɣ ttili stta n imalasn, ar darnɣ ttilin stta n imalasn n ustal d wanal. Ar darnɣ ttilin stta n imalasn n ustal d wanal n ilmudn n tgzzumin. Yeɛni ku tagzzumt ar dars ittili yan imalas n ustal d wanal. Luqt-nna nkmml tagzzumt, yeɛni luqt-nna nzri rbɛa n imalas n tuṣka n ilmudn, ar darnɣ ittili yan imalas n ustal d wanal. Yeɛni ku tagzzumt ar dars ittili yan imalas n ustal d wanal, iɣ tn njmɛ ar aɣ-ttakkan stta n imalas n ustal d wanal g usggas. Ar darnɣ ttilin sin imalas n ustal d wanal n ilmudn n usḍis n yirn. Yeɛni mli luqt-nna g nkmml, g nsala, g nsmd tasutlt tamzwarut, ar darnɣ ittili yan imalas n ustal d wanal n usḍis n yirn n ṭṭura tamzwarut d yan n ṭṭura tis snat. Ar darnɣ ittili yan imalas n tilal n tgira n usggas, يعني أنشطة آخر السنة, iɣ njmɛ imalasn-tx kullu ar aɣ-ttakkan 34 n imalasn g usggas, كيعطيونا 34 أسبوع ف العام. Ɣimk ad tẓram ɣ twlaft-ad, illa darnɣ ubṭṭu n imalasn n ulmud d ustal d wanal, يعني 34 أسبوع, 34 imalas. Imki-tx as bḍan, illa darnɣ imalas, tlla darnɣ usḍis n yir amzwaru, الدورة الأولى, usḍis n yir wis sin, يعني الدورة الثانية. Illa darnɣ imalas amzwaru ar dgis nskar astal amakaz. يعني كنديرو فيه تقويم تشخيصي. Ar darnɣ ittili imalas amzwaru, ad nskar astal amakaz, ili darnɣ imalas wis sin, wis kraḍ, wis rbɛa, wis xmsa, ar dgis nskar tuṣka n ilmudn, بناء التعلمات. Imalas wis sḍis ar dgis nskar astal d wanal n tgzzumt tamzwarut. 7, 8, 9 d 10 ar dgis nskar, imalasn-aya, imalas wis 10 ar dgis nskar tuṣka n ilmudn. Imalas wis 11 ar dgis nskar astal d wanal, كنديرو فيه تقويم ودعم ديال الوحدة الثانية. الوحدة الثالثة ar d-illa darnɣ imalas wis 12, wis 13, wis 14, wis 15. Ar gis nskar tuṣka n ilmudn, بناء التعلمات. Imalas wis 16, yeɛni 16, ar gis nskar astal d wanal n tgzzumt. Imalas 17 ar dis nskar astal d wanal n usḍis yiren, yeɛni tasutlt, tkmmel darnɣ tsutlt tamzwarut, ar dis nskar astal d wanal n usḍis yiren ديال الدورة الثانية. Imalas, الدورة الثانية, usḍis yir wis sin ar gis nskar, ar nbeddu tagzzumt tis kuẓt. 18, 19 d 20, 21 ar gis nskar بناء التعلمات، كنديرو فيه بناء التعلمات. Imalas wis 22 ar gis nskar astal d wanal n tgzzumt tis kuẓt. Tagzzumt tis semmust imalas wis 23, 24, 25, 26. Ar gis nskar asku n ilmudn wala tuṣka n ilmudn. Imalas wis 27 ar gis nskar astal d wanal n tgzzumt. Tagzzumt tis sḍis ar nskar imalas wis 28, 29, 30, 31. Ar dis nskar tuṣka n ilmudn, بناء التعلمات. Imalas wis 32 ar dis nskar astal d wanal n tgzzumt tis sḍis. Imalas wis 33 ar dis nskar astal d wanal n usḍis yiren, yeɛni ar nttkmmal tasutlt tis snat. Imalas wis 34 ad dis nskar tiwuriwin n tgira n usggas nɣd tilal n tigira n usggas, safi ar nttkmmal asggas.